Rimchaksoa na·simang sakantikon angni gitalgipa video-ona. Degimin ripengrang, da·alo angnan dakpile kusi aro katchaani na·simang baksa kusi ong·rimna aro katcharimna man·aha. Angni gisik ka·tong gimikchi anga na·simangko Nokgipa Isolni bimungo na·simang sakantikon, angna support ka·gipa sakantikon mitela. Da·alo angni kusi ong·anide, ripengrang, maidake kusi aro katchaaniko man·a ina. Na·simangni angnan dakpile ka·saanichi, angni video nampajaoba na·simangni angna dakchakanichi, da·alo anga ia lekkako man·jok, ia Google AdSense man·jok, ripengrang. Mitela, na·simang sakantikon angni gisik ka·tong gimikchi, na·simang angna support ka·angkubo, na·simang angko dakchakangkubo, an·ching gimikon an·ching apsan krimkro ong·e support ka·grikangkuna mo. Unigimin anga iako man·na anga angni gisiko ka·dongsoani donga mo. Anga jedakoba anga iako man·telaigen, anga chanchia mo. Na·simangni ka·saaniko, na·simangni dakchakaniko anga nika. Angna ka·saaniko nika. Unigimin anga iako man·na anga suk·soa. Unigimin ripengrang, na·simang angna support ka·anina, na·simangni angna ka·sae dakchakanina anga na·simangko mitelpilskana agre mamung cholba dongja. Ia Google AdSense man·jok, nono Sweety angaba, nang· ada·tang saksaba mo. Kusi ong·a, iana angan dakpile ka·oksia. Unigimin, ripengrang, anga bang·gija agandapatgen ne. Jerangan YouTuber dakengachim mo, na·simang chakchikbo. Jerangan da·o watch-na rikgiparang, na·simang gisiko nange video-rangko upload ka·bo. Video namoba namjaoba upload ka·bo. Views man·oba man·jaoba upload ka·aibo mo. Na·simang chakchikbo da·o watch-na rikgiparang. Ian dakgipako man·gen na·songba ne. Ian dakgipako man·na an·ching ramram katta ong·ja mo. Iako man·na krengmitingon an·ching mandeskani chonike ka·chepako man·a, mikbuako man·a, mitak aganako man·a mo. Jekai anga iako man·na dakmitingo, watch-na rikmitingo anga dakpile manderangni mitak aganako man·jok. Anga skango watch-na rikmitingo angni noko basakobade net-rang free ong·e man·ja mo. Da·ode buringrangchi re·e anga live stream on·a mo, net namkalarangchi katemingna. Iandake live stream on·mitingode saksa bel·bela, saksa ka·dinga dakna nangajokona mo. Iarangko nikdike manderang angko amikade mobile kal·a kal·ja, saksa ka·dinga agana. Jara dakangengjok, ia mande jara ong·gen ide, da·on jara ong·angengjok inirang angko on·tina ina mo. Jara ong·ja mo, jara ong·ja, jara ong·ja. Unigimin anga da·o chem chem anga aganatgen ne. Ia Google AdSense man·ani ramram katta ong·ja. Anga da·o tale aganatgen ne. Mitamrangara angko aganenga ina mo. Magnasa YouTuber dakaia. Tangka oke cha·na chonnijaenga. Uijaeming, ma·sijaeming, chonnijaeming, tangka oke cha·na chonnijaenga ina mo. Indake ong·ja ne. Indake ong·ja. Knabo, anga name aganatgen. YouTuber dakan joko joljol tangka man·gen, ia katta ong·ja. Sak 1000 member nanga, iakon 1K gapani agana mo. 1K gapani agana mo. Aro uni kosako watch 4000na rikna nanga. Ianoba tangka man·ja. 1K gapo tangka man·a inanggiparangba donga mo. 1K gapo tangka man·ja. Aro uni kosako watch hour sotbrina rikna nanga mo. Unoba tangka man·ja. Nang·ni watch 4000 gapo, nang·ni channel-ko na·a monetize ka·e ra·na nanggen. Unoni monetize ka·ani ja·mano nang·na dollar nakate on·gen. Dollar nakate on·on, $10 gapo na·a, iako na·a apply ka·na nanggen, ia Google AdSense-na na·a apply ka·na nanggen ne. Unigimin, da·oba chanchinaba donga mo, ia Google AdSense man·on tangka napgnok ine chanchinaba donga mo, indake ong·ja ne. Anga uchikode na·simangna tale aganatjawa mo, kosakchikode. Degimin ripengrang, na·simang chakchike knatimangbo. Jerangan YouTuber dakna skachim, na·simang chakchikbo, aro ia dakgipa lekkako man·na krengbo. Na·simang chaksaode na·simang chu·sokgipa ong·na man·aigen. Anga na·simangko mol·mola, na·simang chakchikbo, manderangni jedake aganoba na·simang chakchikbo, angko jedake manderang miting miteng inaha, anga iarangko dal·e ra·ja. Angni mobile, angni recharge, angni tangka, iakosa anga dal·e ra·aro mo. Manderang jedakeba angko aganchina, anga ukode dal·e ra·jaro. Unigimin, jedakeba inchina, jedakeba aganchina, na·a chakchikbo, chaksaode na·simang mande ong·na gita man·gen. Anga jekai chakchika. Nang·ko jara ineba inchina, jari ineba inchina, chakchikbo. Na·a iako jara jari inako na·a dal·e ra·ode na·a samung bate gesiani dokgrik satgrikaniko ong·gen mo. Unigimin angni ka·sara nogipa jonggiparang, pilak angni ka·rimska YouTuberrang mo, na·simang chakchikbo. Chaksaode na·simang iako man·gen mo. Da·ode angni neng·nikanide dongjajok. Unigimin mingsa. Jean iako angna tarie on·achim, Boning Lakki Rechil, angaba nang·ko mitela angni gisik ka·tong gimikchi, nang·ni nokdangna, nang·ni pilak, nang·ni jila ba·anirangna aro nang·ni dedrangna Nokgipa Isolni bang·bea pattiani ong·china. Aro una agreba ia Google AdSense-ko angna ra·bae on·gipa angni nogipa ong·gipa, anga nang·ko mitela denok. Nono Malchita Marak, anga nang·koba mitelna gita kusi ong·a. Iako angna nono Malchita Rongjengni angna ra·bae on·aha mo. Unigimin nang·ni chakchikgija angna ka·saen dakpile chakchikgija ra·bae on·anina anga nang·ko mitelatna gita kusi ong·a nono. Nokgipa Isol nang·na bang·bea pattiani ong·china. Unon indake ka·sara ripengrang, na·simang jerangan YouTuber dakengachim na·simang chakchikbo ne. Chakchikbo. Unigimin changsatai na·simang sakantikon angna support ka·anina tanggipa Gitel Jisuni bimungo na·simang sakantikon angni gisik ka·tong gimikchi mitela. Na·simang sakantinan Nokgipa Isol bang·bea pattiani ong·china. Last-o sakantinan congratulation. Bye bye.